Romantis deka. Hau ade ni tabung. Sune jam ede. Na lampa tiri ya, yang terima. Hai, pakai ade lampa. Dua juta ki. Watiwara makalai. Lampa makalai lalo. Doho ta be mbana de? Wati ni, ma lebih mewah ke, romantis ni. Ake ke mewah ta dei. Lah, kone ma mewah ni. Iyo, wa'upu ni. Ya. Caru ja lenga mada akan. Wa'ura nika. Na'e wali mahar wali. Mada rau si ti perlu co'i ma ore. Ka sanggup ncoki kone ngge'e ka sancaka. Kone sarangge more, ka loa pa maru labo ita dou di mode. Ede bau ba ita re? Ti, masuk angin ku, ma wa'a Honda akan ede. Kombi si bahagia, sayang. Bahagia au si? Ede wa'u pa tala mu doho, wa'u sime angin ake. De kade'e lalo pede re ni. Terus minta bade. Ne'e raho nika de nggomi re. Caru tala. Wa'u ka sanggup ncoki kone ngge'e ka sancaka wali. De iyo, au pu ni. Tio lalo pede re. Kone mu da mbei piti belanja, sa'e. Tio pu caru tala ni. Kone da mbei piti ngge. Ko cu asa nggomi, ko nono oli made ma nggomi. Oli suda ka nahu eli nggomi re. Bang. De ede wa'u caru eli nggomi si ma ngade kasi nahu ma nika. Caru tala. Nahu eda kai mu ne lenga nahu ka. Wura pertama re, ngaha ni ka caru macam. Sodi ba rahi: Au si ngaha ake dae wei? Kalembo ade rahi. Ngaha ake uta karamba labo doco toma ake mena. Wura pertama ne. Lu'u deka wura kadua, wara samacin wara sangoncon de. Au si ngaha ake dae wei? Sodi ba rahi ne. Kalembo ade rahi. Uta karamba labo doco toma ake mena ni. Lu'u deka ba wura katolu. Au si ngaha ake dae wei? Uta karamba doco toma ake tota dou. Lam ne'e ngaha ma caru, dou wali rawi nggahi ne. Ede, nahu pengalaman ka lenga doho ede. De wati sama na dou aka labo mada ni. Ma da sama kai, sama uno siwe. Mada pede re, misalnya ita dula deka mu aka tolo pede re. Irae, wa'ura rahi ku ke. De mada ka sadia wea oha mu ka. Toho wea oi pana mu, bore wali oi nata mu. De ede pa to'a wei. Ede bau, ede bau. Caru sena ntau rahi wei ka. Iyo. Lanjut wali si, lanjut. De ede ni, kanika roci pa mada. Iyota. Wali si, santabe. Lanjut wali ni. Ndo kone da wa'a mu mahar ma ore rau ni, sura penti na mori ku labo ita dou di mode. Iyota. Santabe ta lanjut wali ni. Dulu ku buat dari caru tala. Ede si ita. Wara nia ra ne'e kanika mada rau? Nahu ke. Tuan ku dan aku nia dan ini nggomi. Di au kai ke mai lu'u pesta dou ncau, pesta dou ncau. Eda mu caru nika lenga mada akan, be si mewah wali na, be si gaga wali bunti wali na. Bune be pu mada pede? Kare ku asa mu tala sesalati. Nahu ngane nuntu de, top midi ni mane. Tingon dari nuntu. Wati ni. Au da ne'e romo kanika dou romo? Nggomi ke bandi ke setel sejago nga, wali pasang ke si, wali tu sejago. Ina dangkai ro wali asa dou si, lao asa ita ka mu tere ku mun besni waka mau. Ani mun ete, runca ba ilu mu ta wara bau re? De ede ni, bangkai mu kana dou, ko aku terus jago. Lao kana ndai mu aka wa'u, au ko bune sama labo dou ma au nggomi. Iyo ba, harus ramba mai ba au ni cak au balelusan ka dou. Si bade ra mu kode alam dou ita re. Kode alam au? Ko da bade ra mu. Iwa dou ra ne'e ncau mane? Ma nika ka? Pepe suwe kilo. Ulu no rawi to ake. Da wara tu ne'e mu re. Watu wangga re, tentam to ne. Ha, au mane? Ne'e mbei wangga capi na wa'u deka nika mu. Bang. Caru kani. Wa'u wadi si wangga capi mu nahu. Au kone. Sadia wangga capi nggomi. Kone di bade mu. Nika si nahu, nahu di sadia oi nono mpoa ba. Oha labo uta mu, wa'a ba ndai mu. Soalnya nahu ke, au selama lu'u ka nika dou ke, ti pernah ku ngaha oha dou, karena ma bau na? Ti wa'u sadia oha uta dou, ngasi nika pede ede di bade mu. Ko bane hawa wangga capi. Ha, au. Caru, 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 caru. Memang nggomi mane teman terbaik. Ma ngawa sadia nahu wangga capi dua mbua, labo mbe'e dua mbua, ira. Laina sena ade ke. Mantap mane. Lao peso ke, lao peso ke. Pala hade mu tele. Ha, au mane? Na wa'a piso di kakek ade kau na. Caru ede mane. Memang nggomi e luar binasa. Allahu Akbar. Teka di kita nunggu lebih mah. Tu'u, tu'u, tu'u ta lao, tu'u ta lao. Lao ta be? Lao ta be nggomi, lao kakuam, lao ta be? Yes, yes. Ndadi nika, ndadi poda nika.